Mira talifusöda fefu, gofu hezo manö so ya'ami ba si lölö ba zi ma'ökhö ia da'ana, fuli zi falukha ita ba acara ni'omasi'öda andre, ya'ia da ba acara Hadia Duria. Ya udah si zi falo miru gede na bas satu bawa alawa lu andre. Tatu manö sae fanatöna khöra talifusöda wa lahadö tobali'a bu'ula dödöda, sehat-sehat manö ita fefu talifusöda. Ba tatu manö no gi mohalöw ita mege, otarai si lö bongi ba irugi ba si talolo ba zi ma'ökhö ia da'ana. Ba fanatönama khöra banuada fefu wa ya'ita agi ina tebolom baseda talifusöda e. Talau manga ena'ö so kekuatanda ba ena'ö lö mofökhö ita, gei masuk angin ita talifusöda e. Ba tatu manö tabe manö ginötö khöra banuada sedöna fao ba acara ni'omasi'öda andre, si manö tola talifusöda mihubungi ndra'aga ba numero 08112520962, böi olifu ba ba mai hage si sambua gamai dola. Sakali tamombakha khöra talifusöda, böi olifu ba ba mai hage si sambua gamai dola talifusöda e, ba acara Hadia Duria andre khöda. Nah, tabe ginötö khöndra talifusöda, taowai manö gei ndra banuada sedöna fao ba acara Hadia Duria andre khöda. So talifusöda Rose Gea, ya'ahowu. Gaspol, ya'ahowu. Liora Gulö gö, ya'ahowu. Budi, haniha da Budi Hura. Esa duriada talifusöda Budi Hura. Na sehat-sehat manö Yusman gei akun berdua. Ai tete nasa Dama Hulu. Setia benar cinta terakhir. Waduh, setengah lagu khöda da e. Lagu Li Nono Niha ya ikhö da ya talifusöda ni be da be tabe se lagu-lagu khöra e. Lagu Nias manö tabe dania. Edison Laia gö, ya'ahowu. Yanti Zebua, Ardin, hewisa duriada, Marsita Harefa. Hewisa manö duriada bas makade Melvin Gea. So Bang Zega gei umakuan, Feriwati, ya'ahowu Bang Agus, Rose Gea, Risman Laia, namaku Fitri dan Felix. Ya'ahowu manö e, me no fao ba acara Hadia Duria andre khöda. Lau, tamane tatema telepon ra banuada. Halo, ya'ahowu. Halo? Halo, halo. Hana wa lö terongo li ba talifusöda? Halo? Iya, tamane da no aetu da mege talifusöda e, tatema telefonia ba lö hadöi itema-tema. Hana hadöi andre ba. Sanege Markus Nduru mege, ya'ahowu manö dalifusöda Markus. Kau dan aku Gea gö, ya'ahowu. Waspada Lahagu, Budi, Desni, Yohanes Laoli, Windra Zebua, Dama Hulu, Murniati Zebua. So gei Opali Firstborn, ya'ahowu manö uma gö Yohanes, Wina Kece Laia, Bang Yuber, Rosdeli. Hewisa manö duriada Meni Mendröfa, Yanti Wau gö, ya'ahowu manö e Bang Erlan Zalukhu. Salam moroi ba Padang, wa'owai dalifusö ba Lahewa Timur. Lau talifusöda Victor gö, ya'ahowu kakak, ya'ahowu dalifusöda Victor, ya na sehat-sehat manö. Zenrate gö, ya'ahowu manö dalifusöda Zenrate. Lau, tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Ya, halo, halo. Hana wa lö terongo lida da ba talifusö? Hadia zalua da? Halo, ya'ahowu. Halo. Waduh. Lö hadöi terongo lida talifusöda andre, tola zui mihubungi ita mangawuli talifusöda e, ba acara ni'omasi'öda andre, da ba acara Duria khöda wes talulu ba zi ma'ökhö ia da'ana. So gi dalifusöda Yunus Andika. Salam dari Hilizaria, ya'ahowu. Hilizaria, Evan KJW. Semangat selalu, Kak. Ya'ahowu, saohagölö talifusöda. Lau, fuli tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Halo, halo, ya'ahowu, hadia duriada talifusöda, hana wa simane da'ö? Moteu, hezo moroi da? Halo? Iya, iya, moroi? Ina Wita moroi ba Hiligodu. Ina Wita moroi ba Hiligodu, lau talifusöda Ina Wita, haiwa'ö. Ina Wirna. Ina Wirna, iya, iya. Iya. Haiwa. Oh, imane, hulö la'ewa idanö ba kai fuli fahalö-halö. Hulö la'ewa nidanö ba ifuli fahalö-halö, lau. Eluahania da no na tefaudu-udu zi fatalifusö ba ifuli orudu ira ya, ya sara mangaf. Ya, ya'ia da'ö talifusöda, sindruhu. Hulö da'ö geluahania beka. Lau bale, ta'andrö saohagölö. Ba tola ufa'ema wangowaigu. Hana wa tebai talifusö, tola ha'ö ke se yandra. Khö kaka bale saohagölö nem fezawa telefogu ba ya, ba wade wade. Ya'ahowu talifusö, ya'ahowu. Ba so ndra wa boda megeno andrö. Ba so gö iji ba si bakeri ba debu. Lau. Ka eta ba zinga ma'u. Ba ga kawata ba badoro ga. Lau. Ina Cindri ba Nias Barat ba. So ga ada eri menebi aku wa wa menai terongo iya. Ai. Ba dröfi mai futeu raso, woi. Lau. Ba so ba papa Dreta ba tamando agoi. Nde manö na sato hare da'ö, tandrö manö saohagölö. Sato hare ba Sorlin ba nono waebo. Ya, iya. Ba so ga'ada Mapardan ba ya, ulugawu Ina Gifan. Lau. Ba Domus göi ba Sani ba Zomölö-mölö. Ba Maganidar. Lau. Uowai manö ira ba zi ma'ökhö, datu la na sehat-sehat ira ba dewa ne. Lau bale, ta'andrö saohagölö. Ba saudara mamagu ba no yusö göi. Uowai manö ira ba zi ma'ökhö, tola ada lagu menau. Hadia lagu-lagunia da talifusö? Ono si soba faka boka. Ono si soba faka. Ara no wadrada si yada balo. Ada kalua. Sa hezo so manö kalua ono si soba faka da'a bale. Omasi ke ita tarongo menaö. Bara mene si so ba faka ni goi-goi ran. Iya, si so ba faka. Lau? No, ka, ya'ahowu. Lau bale, saohagölö. Lau tamane tabe na segina tekhöndra talifusöda sedöna fao ba acara ni omasi'öda andre na tasöna dania zinunia talifusö ba hana wa lö tabe'e. Yohanes Putra Nduruge, ya'ahowu, wowai pamangu ba mbanua Nonombongi. Lau bale Albert, I E P ambö nosonia ambö lö terongo linia. Lö talifusö no terongo. Adek Nuel. Salam dari Kuantan Singingi, Riau, kaka e. Tola u'andrö lagu ba kaka, hana wa tebai talifusöda, hadia si lagunia da'ö. Ha, Bang Erlan Zalukhu mege no e, sama ne dori ada Bang Erlan. Ai, tetege man gea, ya'ahowu ka, futa khöda lagu. Lö möi ta sa'e. Ai, ba gidö. Hana wa lö möi sa'e ba gidö, bale Evan göi. Salam bale ka, ya'ahowu Evan. Saohagölö Evan, me no fao ba acara ni omasi'öda andre. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Halo? Halo, talifusö, bale terongo lida? Ya, halo, ya, halo. Ya, hezo moroi da? Iya, eto da'ö mege talifusöda e. Ade Nuel göi, judulnia Hatö Dua Wongi. Ufaohe manö khöndra talifusöda fefu samondrongo radio ba zi ma'ökhö da'a. Oh, Hatö Dua Wongi, Ade Nuel. Lau, halo ya'ahowu. Halo, halo. Halo. Ya'ahowu talifusöda, hana ebua li ba. Iya, aetu ju da'ö talifusöda e, hana wa tola simane da'ö ya andre. Mami muda göi, ya'ahowu ka, salam kenal ya ka, lau bale mami, saohagölö mami muda Putra, saduriada talifusöda Putra, ya, hitete nasa, Trilauli ya'ahowu, Trilauli, Ani Hulu göi ya'ahowu, talifusöda Ani Hulu. Ya, halo ya'ahowu. Ya'ahowu talifusö, hezo moroi da? Aduh, hana wa simane da'ö da'a ba talifusö. Ambö terongo lida. Halo? Lau, tabe manö ginötö nasa khöra talifusöda, sedöna fao nasa ba acara ni omasi'öda andre. Sudi Halawa göi ya'ahowu, talifusöda Sudi Halawa, he, sama ne ita talifusö. Pada taname nasa sehat manö ndra banuada Sudi e. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu ka. Ya'ahowu talifusöda, hezo moroi da? Ama Nofi moroi ba Huruna. Ama Nofi moroi ba Huruna. Lau. Oke, telepon mana ano mege dulu mana teromoli. Ya iya, wa hana ba simane da'ö sa'e. Mungkin jaringan ya basa. Lau, haiwa talifusöda. Aso baga madua guru bala baga-baga. Ama da jatuh ngane bulu gi bulu la puasa susah lalihia. Bulu te bulu, bulu lahia ge si falai lalihia. Iya, iya. Itu ada ka. Na dia ka bula dödö na böda. Apa mata tolu na böda. Ya, iya. Tadi degi jalan apa, apa kita terjadi itu kenapa? Lagi mana apa? Lau. Ma tola tafai-tafai ka. Hana wa tebai talifusöda, tola. Hake saya andre. Suka kau bala sogulu kai na ka telepon. Saohagölö talifusöda, saohagölö da'ö. Ah, taubai na baba dano megi ina, itu saya no megi aduh. Taubai mana ya uli-uli furau doinia. Lau. Ina Wirna. Ah, Ina Wirna. Ah, doli fu ira gei manga ba dewa. Fegele mana cuaca badana gi ba Huruna re mumute badana. Moteu. Oh, fagölö manö uraso talifusöda e. Ah, ma taubai gi awa boda gi Ama Fardan murbalu gabo. Bai da gei Ina Cending mas ba nyasara. Lau. Bai Sudi gi murba joli ga. Apa terorong li Sudi talifusöda Sudi. Ya, ya'ahowu talifusöda. Fa fagi mana ta basira langsung ai. Lewana to hare iya. Ya, awana taubai gi Serling murba unu bai mbau gai ba taubai gi nama Ama Fardan murba luga. Bo miro mana gi da abang gi so ba SMP lima. Ba ida ga teman-teman gi so ba SMK Kafuli Use. Lau. Ba miro mana gi daunu si so ba Medan. Ena sasa mana ira ba si maka da bua likumi manga. Lau. Ah, ba si fumane bi kai. Sele tasenggol maka tasenggol ira dania hari ini. Lau. Atau letak ada lagu mai fa. Hadia lagunia da talifusö? Lagu-lagu na, ada Mate-mate Dodiana mana bukai. Oh, Mate-mate Dodiana, lau. Ah, gaya kai. Ya'ahowu. Saohagölö e. Saohagölö ka. Ya'ahowu. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Mate-mate Dodiana ge zinunö ni'andrö dalifusöda andre lau. Tamane tamena seginata kendra banuada sedöna fao nasa ba acara Hadia Duria kada bestolo lo bazma ke ia dana. Sogi ba da dalifusöda Potra, ya'ahowu talifusöda Potra, Cece Zebua göi, ya'ahowu manö e, Cece, Kau dan Aku gea. Ami Arni Zega göi, ya'ahowu manö talifusöda e, mendrua manö göi talifusöda Lawölö Simbo, ya'ahowu talifusöda. Sehat manö ita ba deu da'a ka. Lau bale sehat, Sudi Halawa da göi e, Halawa ya'ahowu, talifusöda Halawa göi Afe Yusu Halawa. Ya'ahowu Serius Lase göi, hadia duriada, salam ka ya'ahowu nahe. Saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda, no u'owai banuada fefu kaka, lau bale Kau dan Aku gea. Mola ya'ahowu manö, iŵa'ö talifusöda Sudi andre lö fanikha HP wö sibayagu Ama Nofa. Be maifu fanikha HP-nia andre sibayada. Zeni ena, Widia Putra ya'ahowu talifusöda e. Salam ba keluarga ba Lölömatua, Kak, terutama mama si so ba Hili Maera, ena'ö sehat-sehat manö ya. Talifusöda Ani Hulu da. Ya'ahowu talifusöda Ani Hulu. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Halo. Ya'ahowu talifusö? Ya'ahowu talifusö. Ya'ahowu talifusö, heza moroi da? Anes tidak mau ngomong apa. Abe terongo wö limö talifusöda. Kami moroi ba Mo'awö. Moroi ba Mo'awö, Resti. Lau, haiŵa gamaedolania nakhi? Ulö la'eŵa nidanö ifuli fahalö-halö. Ulö la'eŵa nidanö ifuli fahalö-halö, lau? Ulu alia. Kodu ulu juga talifusö. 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 Lau ya dia kilo alia. Lau bale ta'andrö saohagölö. Tola hakase lafa'ema wangowai andre khögu? Saohagölö talifusö. Krisna Sibayaki. Zino bergabung ke lain saja. Ba kai telo waga zinunö ba. Hadia zinunönia da nakhi? Tiu-tiu urongo li nangi. Ha, Tiu-tiu Urongo Li Nangi. Lau, saohagölö. Lau. Ya'ahowu. Iya, Tiu-tiu Urongo Li Nangi iŵa'ö mege da'ö ni'andrönia. Talifusöda Emiman Halawa, ya'ahowu ka, hadia duria ba zi ma'ökhö andre. Turasi saki manö nakhi e? Itete göi Saharman Gulö, ya'ahowu tante salam moroi ba Riau, ya'ahowu, Iman göi, ya'ahowu. Baruwu hadia duriada Frengki Gacor. Ya'ahowu Frengki. Saohagölö, Laba-laba, ya'ahowu, ka be khöda lagu Racun Alite iŵa'ö. Lau talifusöda e. Toga nasa so ba da dalifusöda Veronika Barasi, Viktor Harefa, ya'ahowu manö semangat 45 e. Sanagi Monika Melati Halawa, ya'ahowu, Suciria. Hadia duriada Feberman Lase. Ya'ahowu ka tola fa'ema wangowaigu khö ni'omasi'ögu ina Celis Lase ba Teluk Dalam. Lau. Monika Melati Halawa, u'owai ami gedung si so ba Danö Niha. Lau, saohagölö. Tati Gulö göi, ya'ahowu ka salam moroi ba Medan. Tati göi da'e, Viktor Harefa göi. Lau, ya'ahowu manö e talifusöda Viktor. Kristin, ya'ahowu ka moroi ba Bali. Wow, talifusöda Kristin. Hadia duriada talifusöda sehat-sehat manö e. Iman minta lagu Ina Sendoro. Iman göi da'ö i'andrö lagu Ina Sendoro. Lau, tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Halo? Halo, halo. Iya. Halo, heza moroi da? Nah, lö terongo li talifusö e, ta bologö manö dödöda ua e, he isa wolau. Tatohugö so dalifusöda Rolis SZ, ya'ahowu kaka ya'ahowu, Jeris göi ya'ahowu ka, ya'odo, oh, ya'ahowu ka Yose, semoga tambah makmur aja ya. Ya ada lagu Mado Mendröfa. Oh, saohagölö Jeris. Ya'odo zi viral ba Jakarta, ka lau bale ta'andrö saohagölö e, na no viral ba Jakarta da, Viktor Harefa andre e. Saohagölö kaka e, me no sampaikan wangowaigu. Dalifusöda Ani Hulu da'e. Itete nasa Eduar, ya'ahowu ka salam moroi ba Kecamatan Hilisalawa'ahe ya. Hilisalawa'ahe na lö sala do e. Elis Gulö Halawa, ya'ahowu dalifusöda Elis, El göi, ya isa manö duriada Armen Tafönaö, Henri, Yusman Laia ya'ahowu ka moroi ba Jambi, ya'ahowu Yusman, Bima göi, ya'ahowu ka moroi ba Nias Barat, tola u'andrö lagu sambua Hanu-hanumö Hanu-hanugu. Sinunö me föna da'a e, Mikael Hulu göi ya'ahowu fefu. Fa'ema wangowaigu khöra mamagu si so ba Lahewa Timur, Hendrik göi ya'ahowu kaka ya'ahowu Hendrik. Esa ndra'ugö, itete nasa Fista Laoli ya'ahowu kaka ya'ahowu Fista. Serlin Indasari göi ya'ahowu, Armen ya'ahowu manö e. Tola minta lagu ka, Ina, talifusöda Iman, oh, da'ö göi zinunö ni'andrönia Ina. Lau, tamane da, tabe dania zinunönia. Tatema telepon ua, halo, ya'ahowu. Iho. Ya'ahowu talifusöda, heza moroi da? Nama Serlin Jerato, Bonobebo. Oh, Nobebo Serlin, lau, haiŵa nakhi. Apa do lagu wa dek kai balu bata-bata. Lau? Baik, tahu ne ya, proses aku apa saya sambung jalan, sambung jalan, katanya bawa pulang, ada bawa deh. Soalnya tuh saya, tanya, sampai nanti kami tiba, sampai mana deh. Ya, iya. Tanya bahasa opuna kali. Ya, iya. Mulai tiba-tiba gue kayak, bah, soalnya lama ke telepon, Bu. Lau, saohagölö. Kata pendeta doa. Na mama ba ba dan kau. Lau. Apa ngopi. Ena poli amanga ba zi lalu buat. Lau. Oh, kita keluar lagu ni kakak. Hadia lagunia da? Apa aku kena bisa kakak dapat dia wande kabur rumah wande gitu. Lala ba auri. Ya. Lau. Oke, ya'ahowu. Saohagölö, ya'ahowu. Saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö itete nasa so ba da'a talifusöda Armen mege moroi ba Medan, sanege Ono Gauko. Salam moroi ba Batam. Ya, talu salam moroi ba Batam. Jaluen Jalugu ge ya'ahowu kaka, moroi ba Rantau Prapat ge da'a saohagölö, Suriman Hulu ge he isa manö duriada Feberman Lase, futa khöda lagu na dozi niha khöu iwa talifusö da'e. Lau ta. Be'e dania nafakhöma manö göi Max, ya'ahowu talifusö da'e man, ya'ahowu, ya'ahowu kigu, haniha da'a döinia Suami. A'a. Lau Elis Gulhal. Ya'ahowu ka moroi ba Lewa-Lewa, Kecamatan Ma'u, Kabupaten Nias. Saohagölö Linca Baru ge ya'ahowu manö e, saohagölö me no fao ba acara ade op Marta. Esa duriada, hitete nasa, so ba da'a Suriman Hulu. Ya'ahowu manö e, Opa ge ya'ahowu Opa. Lius, ya'ahowu Yung Island ge ya'ahowu Samaria Mendröfa. A'a, Mendröfa ge ya'ahowu ka, i'andrö lagu Aku Cinta Kamu. Haha. Tenga lagu khöda da'ö talifusö da'e. Lagu Nono Niha manö ya'ita be'e, ba itabe'e si tenga lagu Nono Niha ba zi talu lao andre. Halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusöda e za moroi da? Moroi ba Lotu da, ka, Bapa Magres ba Lotu. Oh, ya ga'ada Magres, ya, ana bena toare ba ga'ada Magres. Lö moteu ba da'ö ba? Kesibukan, kae. Lö moteu ba da'ö sisa? Ha? Mane lö moteu ba da'ö sisa? Oh, moteu sekitar 15 menit, no stop da. Lau. Ama Dola ya, le? Ya, iya. Na Ama Dola si no tolo mantawa, ya? Lau, lau. Imane ba da'e, baga so gehomo iwa sökhi so ndriwa. Faoma tundrehera na wöra. Ya, iya. Baga so makhelo sökhi so niwa. Ah, iya. Faoma fuli töli ra na wöra. Ya, iya. Eluaha Ama Dola daka lö. Tapi ya'ita si fatalifusö na ato. Baga ita na ato. Tapi faoma tatundreheni na wöda. Lau. Nah, baga so makhelo sökhi so niwa. Ba, faoma fuli töli ra na wöra da'ö. Ya, iya. Tapi kadang-kadang khö da'e-da'e ne he so makhelonia, he so niwania, ilau ha ya'ia sendirian. Ya, iya. Tapi lö baga da'ö na harus tafuli ba dalifusö. Ah, tapi ulö zi mai da'ö geluahania, böksa e. Lau bale. Tolo fageze dom lö. Tola na wa tebai andre. Uwai kaka wa bale, no ifazawa telepongu ya. Saohagölö. Nah, semua zoalö ba RRI khöda ya Obus, Mas. Ma terutama kali Serlin mungkin luar ya, kirim salam da'ö khönia. Lau. Börö no sampaikan lamarangu me sanekania ba lö manö nibalasnia. Lö manö feta-feta balasan, le ba? Manö feta-feta na omasi, ba na lö. Lau, lau. Ale uwai Serlin ba, zi masa te bale ba. Na memangnya so ba omasi me dania Serlin ba. Ada-ada kan, cari mana aku Ama Grace ba, Pro 1 RRI. Lau. Nah, tapi ke mana kita balik, si sapuan ya, sana, ada-ada kan, uroi kita balik makan, ada ya, oru. Tapi ulun mai da kae. Ya'ahowu talifusö, saohagölö. Saohagölö me no fao ba acara Hadia Duria khöda ba Stalolo ba Zmakh ya dana, ga'ada Magres da mege e moroi ba Lotu. Iya, sanege sa talifusöda Mendröfa, iya, i'andrö lagu Aku Cinta Kamu, no mege tawa'ö, li khöda manö ya'ita be'e lagunia talifusö. Salam kenal moroi ba Kalimantan Timur, talifusöda Suriman Hulu, ya'ahowu talifusöda Santa Prisno Telaumbanua, ya'ahowu, saohagölö. Ono Gauko göi, moroi ba Batam mege no, ya Opa, sa duriada, Heso moroi khöda Ka Halawa. Moroi ba Danö Niha. Nius göi, salam hangat moroi ba Nias Utara, Nius. Saohagölö Nius. A'a, lau bale saohagölö Santa Prisno ya, Telaumbanua. Herman Jordan göi ya'ahowu moroi ba Medan request lagu Harimbale. Toni Taföna'ö ya'ahowu, kaka ya'ahowu, Toni Taföna'ö. Iya, talifusöda Santo Prisno mege da'a, moroi ba Tanjung Balai. Iya, saohagölö talifusö, iŵa'ö ba da'a ngefans ia iŵa'ö ba acara ni'omasi'öda andre. Baloni Nduru göi alias Pak Nius. Ya'ahowu manö talifusöda Lince Waruwu, ya'ahowu kaka, ya'andrö göi lagu Nias si tegaulö-gaulö iŵa'ö. Penjahit Moms Ozi. Ya'ahowu, Kak, salam moroi ba Pekanbaru, ya'ahowu talifusöda moroi ba Pekanbaru. Psikologi göi, selamat siang, Kak. Ya'ahowu, kirim salam kepada saudara kami, Bala Sara Orahili, Esiwa Kecamatan Namöhalu. Semoga Kakak sehat. Amin. Kirim salam Ama Mozart, Kak Yos. Lau bale saohagölö talifusöda Ama Mozart ya. Mediaman Zebua göi ya'ahowu manö, Mediaman Zebua, Bang Waruwu göi. Bang Sudir Waruwu moroi ba Hili Weto, Kak. Futa khöda lagu, Kak, Miti-miti. Bang Sudir. Ya'ahowu, Bang Sudir. Ya, lau tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Halo, halo. Halo. Ya'ahowu talifusöda, hezo moroi da'a? Ana ambö terongo li aetu-aetu. Mai Malaysia. Mai Timor Idanögawo. Idanögawo. Lau, hawa gamaidolada moroi Sabada. Na tola be'e speaker. Fake big bada. Oh. Be'e speaker, be'e speaker. Halo. Iya, halo. Medola, lö? Iya, iya, hai wa. Sebenarnya bagi medola cetua, alisi pada ya daya untuk sogolo-golo. Ya, iya, ho. Eluahania baka, sebenarnya na so mena halöŵö dale kala, na hasara-sara dödöda ba alio awai. Ulo jumane da'ö ba kita sae. Lau bale ta'andrö saohagölö. Isa kabar kakaya siwa ba. Sehat luar biasa. Amo te ba da'ö ba ka? Moteu mege ba aga mulökö ye da'ö zui. Oh, moteu ba da'ö yo nari pagi mege. Lau. Tatema-tema manö bua lala halöŵönia. Amin. Tola fa imawawai ya buka. Tola le hana watebai andre. Yo fa no balik ke saya si saohagölö menua ke telepon gue. Saohagölö talifusöda. Ma so göi Bapak Ica ba da'a ya. Futa khönia lagu iŵa'ö, Kak, ada lagu da'ö mege Miti-miti. Miti-miti. Lau? Tola, tola, halo jiba dada wani kai maku buka ya ho. Lau bale saohagölö he ya'ahowu. Lau so nasa manida ba da'a. Iŵa'ö ba da'a, uŵa'ö wai ga'agu ba zah ndo, ba zah ndo iŵa'ö. Ga'agu Ama Syukur, ya'o Akhirat Kania ono Nama Gayusu, ya'ahowu. Lau saohagölö. Baloni Nduru alias Pak Nius göi. Ya'ahowu manö, Vista Laoli göi, futa khöda lagu Nias Tape, Kak. Iya, lau tatohugö nasa dalifusöda Ono Niha göi ya'ahowu, Ono Niha. Ya'ahowu le. Ya'ahowu Elis. Ya ese haeta Bang Waruwu göi ya'ahowu, Bang Waruwu ya. Ya, ena'ö sehat-sehat manö Bang Waruwu da'e. Marius Masaeli Waruwu göi, ya, ya'ahowu Kak, moroi ba Berastagi Kak, lau bale ya'ahowu manö göi. Saohagölö manö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre, Ade Shihab. Ya'ahowu kaka, jangan lupa. Böi olifu manga iŵa'ö ba da'a, lau bale saohagölö manö, saohagölö manö, Elis göi, ya'ahowu, salam moroi ba lengkungan Latom banua si so ba Naere, Naere Kak, lau bale saohagölö manö, saohagölö manö, Sanögi Lesta, ya'ahowu kaka dari Lahewa, ya'ahowu, talifusöda moroi ba Lahewa da mege. Dafa göi ya'ahowu salam kenal, ya'ahowu manö, Erani Zebua, ya'ahowu kaka, ya'ahowu, talifusöda Erani. So nasa Juancel, ya'ahowu, ena'ö sehat-sehat manö ndra talifusöda andre, Ono Niha göi mege no, ya sehat-sehat manö talifusöda Ono Niha. Lau, tatu manö Agus Nduru, ya'ahowu si talu loka, ya'ahowu Agus Hulu, Bang Hulu göi, hadia manö duriada Bang Hulu. Lau, tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusöda, hezo moroi da'a? Ya, hezo moroi da'a? Lau talifusöda. Eto lima no gue, na tola fuli öhubungi dania, faigi so jaringan si baga. Itete nasa so talifusöda Dafa. Ya'ahowu talifusöda Dafa. Roy Kalaoli göi, haiwa ya'ahowu kaka, fa'ema wangowaigu khöra Axel Humendu. Iya, saohagölö Juang Lase, ya'ahowu manö talifusöda Juang Lase. Edward Tel, Edward. Ya'ahowu Kak, hadia duria, turia si sökhi talifusöda, böi busi dödö. Fatisa Waruwu, ya'ahowu, talifusöda Fatisa. Sanögi Hilwan Harefa, ya'ahowu manö Hilwan, fa, hanya da Angela göi ya'ahowu, Matahari, ya, isa duriada, ya, Agus Ndur, sehat selalu Kak, amin, amin, ta'andrö saohagölö, ena'ö sehat-sehat manö. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu galawe. Ya'ahowu le aina, tohare saba. Tohare galawe. Uwalingagö me moteu wö manai lö saya tohare dale. Tabalu da galawe ugohi-gohi mosa. Lau bale, lau, lau. Tapi sa moteu anu saba galawe. Ba da'a mege ba sa moteu ba no alö ya wa. Bagul, na si manö galawe. Börö bohu hau sa dödöda. Alö dewa dre. Lau? Ba sia-sia manö satu gagu lawe lö. Lau? Ba imane gamaidolada galawe. Hulö wahö lawawu galawe. Lau? Na lö labökö högö, lö manga mbawa. Aina. Abu dödö da'ö sai. Da'ö wö ya de galawe. Lau? Tatu tenga balaji ba halöŵö ade nisuru-suru galawe. Tatu ta'ila manö halöŵö da samösa, bo da'ö. Ya, ya. Afa ya galawe la. Sindruhu da'ö. Ana. Lau. Ba börö na abu agölö da mena nisuru-suru ade galawe. Sindruhu dalifusö. Na so halöŵö ita wa tataba manö dangada. Sabua nira'erada, sabua nihalöŵöda göi, sada, no fabörö-börö. Da'ö wö ya andre. Tatu na si oroi dödöda andre, tatu auha botoda ba. Aina, he hili wöi ba ha asambalö. Asambalö. Taratakö mutokai da'ö. Da'ö, kan? Laratakö da'ö galawe. Lau. Wai gia sawa lagu-lagu mö? La, ya oto ada mori ba idanoi masa galawe. Oh, ya iya, masa wila masa roga dan lalu salado ga Erik. Lalu salado, eh? Lo, le, asambalö manatu lu ni wa ga. Oh, iya, ya, paling aku bu itaria manö faböbö lala waurian re. Lö, gala. Kita mane, ba lala halöŵö aja so manö ma'ifu zi lö ma'ifu isa mutanga. Alah. Tatu mangawuli furi no megi, tapi na semangat kita bawa lo, pasti awai da. Awai, awai da, awai. Awai, ya. Asambalö. La awai ma'ökhö, mahemolu tatohugö. Lö sabai, lö sabai ma'ökhö, lö, ha sabai latohugö da'ö na lö awai ma'ökhö ba. Tohugö mahemolu. So mahemolu ginötö. Jago kesehatan göi. Da'ö ia utama da'ö galawe. Ya, iya. Utama da'ö. Lö ba, bo, joyang ngawalö na lö seha ba, awai khönia. Awai khönia, da'ö wa me manga göi, inötö we manga. Ya, iya, kita galawe. Böi aröri tafakece, ba. Ya, aröri, ya, kita tua mai harus da'ö, Tafrodrongo sa, ba, lö masalahnya da'ö. Lö, fao masalahnya ita ba tentu. Acara, ba, manga göi ita. Lau, masuk angin iya. Dania, bawa deu nai. Lau. Ba galawe, la balik pangowai ku bi gala. Ara mai fudanya ba, aduh, lama ni juga habis, ya. Lö si sökhi gafuriata juga ni lau. Hai. Aiwa. Ira ba bo dan nombe ke sinu fofo da, bo gala. So mege ira, so mege jila ai fa ba dödö ya de Serlin ya. Aina. So ba dödö ga Serlin ada sa. Ira talifusö da manö bodo. Ola, galawe. Lau bale la. Talifusö. Kan ya zeng ngote nga talifusö. Talifusö da berasa pa doi da ononi ha. Ononi. Lau. Ba tadöna-döna mege amna gifa ko da Bapak Mageresi ya. Awena, awena. Awena fa iya lo. Börö me ijatö hari kemerdekaan. Semangatnya ada. Harus. Tahu iya. Ya, iya, so harus, Bapak, sadar Bapak Mageresi, ya. Ya, iya. Niwa adanya kakayo si mane, semal öfa lima mane ya, balik. Beli lima öfa gala belo. Ah? Beli lima öfa. Ai. Si tola mane ta'angeragö ya, ye. Lau. Ba so mege talifusöda, Mama Ina Wirna, ya. No fao ya'ia mege ya. Noa, noa le, noa. Noa le. Oföna ya mege oföna. Ah, si fôföna ya, galawe. Awai aetu, aetu ma'ifu mege linia. Ah, ba posisi abu baga bodo galawe. Ya, ya. Na sih. Mungkin mena atau bola mandi bodo. So mena ba posisi si baga ya'ia galawe. Pasti lah itu lida. Lö aetu da asa balö mangali manö. Bale, ba ira talifusö si no fatana be, bro. Si lö olifu da'ö no sa ira Amada Fadrita galawe. Lö manö tohare ira Fadrita. Lö manö, lö. Lö manö sohare. Lö, ba so ama. Tadöna-döna na tohare ya dania galawe. Iya, na so ginötönia bale. Ba, lau. Ira Amada Ama Pardana sa. Ya'ira manö da'a fefu. Ya'ira manö da'a fefu ba galawe. Ba safuria sa'ae da galawe ira gasu di poma ira Mama Gifan ba gani ba Madoro ya. Lau. Ba sani ba jomölö-mölö. Ba tanö bö'ö sa'ae ba galawe. He lö fefu sa'ae tatötöi ira galawe. Lau. Lau, si manö ua galawe. Lau, si manö da böi tatohugö sa'ae mahemolu. He he he. Iya, mungkin gala. Alawa lu, alawa lu, afeto nidanö banio lawa, heisa. Ba tamane da ba galawe, no atulö sa da. Börö itaria na no sa'ae alawa lu ade ba, oya manö sa'ae nitörö tödö imane, ena so ba bölö. Au, labato'ö, wa bato'ö, badu nidanö. Böi masu angi. Böi masu angi, ba ya, sadar gala. Ba lö, bale, tamane, he labadu idanö dania, tamane so sa tö, si tobali dania sanolo ya'ita, bale. Lau. So hena'ö dania ya'ita, so be ba me, jadi si mane gagulawe dania. Awai sa'ae da, awai da. Awai ya. Awai da, ha ba wehede dania bale ba boto. Oh. Ba galawe lau, bale börö no sa'ae aga ara da galawe. Lau. Saohagölö. Saohagölö gagulawe. Saohagölö. Ya'ahowu. Ya'ahowu, me no fao ba acara. Ya'ahowu. Masih ada andre. Na da ajo masih do ke no fao-fao dalifusöda ga eri da awö. Tola na sa tö ma'iki tama'ifu, Edward göi mege no. Ya'ahowu manö Edward e, saohagölö. Robert Nias One göi ya'ahowu dalifusöda e. Hadia duria, turia si sökhi, te Kiko Halawa göi isa manö da ba te Kiko. Robert Nias One mege no e, saohagölö. Erani göi, böi olifu manga ita Ka Yosi, ha samba lö manga. Na lö manga ita masu angi talifusöda e. Rika, ya'ahowu dalifusöda Rika, göi Alex, Rizal ZR göi ya'ahowu manö. Me no fao ba acara andre, Fira Nazara, ya'ahowu kaka, hadia duria, tola ufaohe wangowaigu ba khö ndra abang ba Nias, u'owai ira ka, he lau bale, Fira Nazara. Saohagölö. Juang Lase göi, ya'ahowu manö dalifusöda Juang ra Lase. Roy Klauli, ya, ena sa sehat manö dalifusöda Roy Klauli e, saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Meilan göi ya'ahowu kaka, ya'ahowu manö, semangat 45, Man göi ya'ahowu manö talifusö. U'owai Ade Yosi, hadia kabarmö, Ria Zamasi. Kabarnia luar biasa sehat irugi ya'ia da'a. Ba ginötö so ya'ita andre sehat, sehat luar biasa, Ria Zamasi. Saohagölö Ria e, ya'ahowu Kaka Yosi, heza duria, duria si sökhi, user e, si sökhi manö wa irugi ya'ia da'a duriada e. Boinar Ndraha göi ya'ahowu kaka, ya'ahowu Roma Zamasi. Ya'ahowu manö dalifusöda Roma Zamasi. Ena sa sehat manö. Imut göi ya'ahowu kaka, ya'ahowu dalifusöda, Chris Zilstra Maru. Ya'ahowu Kaka Yosi, ya'ahowu Papua. Iya, ena sa sehat manö ndra talifusöda ba da'ö sa'ae, sehat Pa e. Salam moroi ba Ambon Manise, Ambon Manise, ya'ahowu Pa, salam buat keluarga ya, sama adik-adik, sama cucu. Keluarga RRI Ambon, ya'ahowu. Tajudin göi ya'ahowu manö Tajudin, ya, ya'ahowu kaka, ya'ahowu talifusöda, ya. Dalifusöda da'a mege, hadia ni'andrö dalifusöda andre. Hiŵa'ö ba dana, moroi ba Yotara SD, ifondrondrongo suria do, suarada iŵa'ö. Saohagölö dalifusöda e. AR Nduru, ya'ahowu Kaka Yosi, ya'ahowu e. Saohagölö me no fao ba acara hadia duria andre khöda talifusöda e. Ena sa sehat manö ndra banuada, si no fao ba acara andre. Tatema ne, tatema telepon, halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusöda, heza moroi da? Moroi ba yöu e. Ba yöu e. Haniha takaoni? Oh, Candi Laia. Laia, lau hewisa nogu. Gamaedolania. Gamaedola ka? Sindruhu da hewisa gamaedolania. Hulö la'ewa idanö ifuli fahalö-halö. Hulö la'ewa nidanö ifuli fahalö-halö, lau? Hula ki fauju. Ah, dada. Ana si mane da geluahania. Kalau ba ema manga guka. Ha, ke sela fa'ema wangowaimö andre ba nogu. Iyo, fana bale, kaka ba RRI. Lau? Kakak aku ba mau, mai bai kajuku. Lau? Mau bai ka Oli. Mau bai ka Saba. Lau? Ama Lisi, Ama Leni. Ira kakek wa ini wa lalu. Lau? Wa saya sugai. Ira ama, di mana masih sekolah? Lau? Udah gimana, Kak? Lau bale, saohagölö. Tola na adu si, tola ufa'ema wangowaigu. Ba no fa'ema mege wangowaimö bale. Tola wadu lagu. Iya, na lö hadöi fakhamö sa'ae dania tafuta lagunia. Di Rongo Linani. Lau, saohagölö. Lau, ya hari. Ya'ahowu, iya. Lau tatohugö na sa so ba da dalifusöda Nidar Waruwu, ya'ahowu kaka, ya'ahowu dalifusöda Nidar. Ena'ö sa sehat manö. Amada guru göi ya'ahowu ka uwawaindra, Ama Gotalu si so ba Tanjung Balai Asahan, ama saya sebua fefu keluarga göi. Lau Watina ya'ahowu manö Watina Laiya göi ya'ahowu dalifusöda, ena'ö sa sehat manö Masni Gea, ya, hewisa manö duriada ba zi talu-talu ba ma'ökhö ya'ada Emi Hati, Yunus Andika, ya'ahowu Yunus Andika. Yuser göi, ya, hewisa manö duriada dalifusöda Yuser. Iya, Mendröfa göi ya'ahowu, dalifusöda Mendröfa, Rosi Seiman Bu'ulölö, Super Lawölö göi ya'ahowu, dalifusöda Super Lawölö, iya, Adrianus göi ya'ahowu, ka uwawaindra, Patuti si so ba mbaho, iya, ya'ahowu, dalifusöda. Hadia duria ka, duria si sökhi, moroi khö Nidar ba Zibolga, da lau Sibolga, ya'ahowu ira talifusöda si so ba Zibolga. Lau tatema telepon, halo ya'ahowu. Halo ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusöda, heza moroi da? Ah, moroi khö Nama Selesila ya Bayo'o. Bayo'o, Ama Selvin. Lau, hewisa? Nama Madola Jatua. Pokok ni Yosef, Aron ni be, Aron si ni be ado. Ya, ya, ho. Tuanya kayo sino. Masong dua udah bana muda men alo. Lau. Ah, tengah bala kita por gerge siai ba. Ada dua udah. Tahu di doanya bukai. Lau. Tola ufa'ema wangowaigu. Ha, na bate bai talifusöda tola. Yoko nawa bale, me no saohagölö me no o'angkat telefogu kaya se. Saohagölö talifusöda, saohagölö. Ah, padahal da ufa'ema wangowaigu khöra no kini gu si so ba mau. Lau. Khöra Yusuf, khöra Oli, khöra Saba, khöra Ama Leni Ina Leni. Lau. Ama Lisi. Ba khöra Bapa Mori ba hili ba dalu Kristo. Lau. Ama Erna, ira Ina Erna, Erna saja mana ira batu mau kuadre. Bawa do ke madre bekae. Lau talifusöda, tadi saohagölö. Lö manö tu ai tu deu. Lö si manö lö kae, to, kalau ada ladu. Lau bale, saohagölö, lö hadöi fakhamö sa'ae tabe dania zinunönia talifusöda. Lau. Lagu mena mo me mo do ba Pekanbaru sakai, to masih do mena. Lau, ba lö hadöi fakhamö tabe manö dania lawa auri bereno landra talifusöda mege. Lau bale, tau sara manö do da kayo se. Lau, saohagölö. Saohagölö, ya'ahowu. Oh. Da'ö sa'ae mege zotelefon afuriata khöda talifusöda, tatou manö sa'ae u'andrö wa'ebolo dödö ndra banuada. Na so zi lö fakhamö dania tabaso zura ndra talifusöda, ba mendrua manö göi ndra banuada fefu göi talifusöda, si lö fakhamö ta'angkat telepon, mungkin lö baga jaringania, u'andrö wa'ebolo dödö. Ba ginötö da'a zamabali ya'ita, uwa'ö khöda fefu ya'ahowu.